تمام شعراء کرام توں اجازت لیندے ہویاں۔ یا رب میری عرض قبول چا کر، مینوں آقا دے در پہنچا دے۔ یا رب میری عرض قبول چا کر، مینوں آقا دے در پہنچا دے۔ میں خاک مدینے دی بݨ جاواں، میرے انج دے بھاگ جگا دے۔ تے پنج وقت عبادت میں کرساں، میرے روندے نین ہسا دے۔ جیہڑا تیرے محبوب دا ذکر کرے، اوہدا بیڑا پار لنگھا دے۔ ڈر لگدا اے اج دیاں سنگتاں توں، بھائیوال بڑے شہ زور ہوندن۔ مہربانی۔ ڈر لگدا اے اج دیاں سنگتاں توں، بھائیوال بڑے شہ زور ہوندن۔ راکھے بݨ کے پکیاں فصلاں دے، لٹ لیندن، اندر دے چور ہوندن۔ تے گھٹ تگدن سنگت دے تاج محل، مڈھوں ایرے ہی جد کمزور ہوندن۔ تیاں وانگ شفیق اگے سائے ویکھن، اتوں ہور تے اندر دے ہور۔ آہا، واہ شفیق واہ! مہربانی سا جی۔ میں بہوں سمجھایا اے اس کملی اکھ نوں، میں بہوں سمجھایا اے اس کملی اکھ نوں، کہیں واسطے رووݨا چھڈ دے۔ ہیں سونا تے بݨ پتل ویسیں، کھوہ نیر دے جووݨا چھڈ دے۔ تے اللہ چنگیاں یار شفیق کریسی، پریشان توں ہووݨا چھڈ دے۔ اوہدے راہ تے رل کے مر ویسیں، نت یار کھلووݨا چھڈ دے۔ توجہ ہے بھائی جان۔ دوہڑا آخری جی۔ اوہ بشر نصیب اچ کوئی ناہ سے، جیہدے ناں تے ٹھردے رہے آئیں۔ آخری دوہڑا میرا۔ اوہ بشر نصیب اچ کوئی ناہ سے، جیہدے ناں تے ٹھردے رہے آئیں۔ ہر حکم تے جی جی کیتی پئی، پوری نوکری کردے رہے آئیں۔ تے اوہدے ملخ دے وچ پئے بھرم بݨائے، نالے نسل دے بردے رہے آئیں۔ اوہا نال شفیق دے کر چھڑیا نے، جیہڑی گل توں ڈردے رہے آئیں۔ والسلام۔ تازہ ترین اپلوڈز کی نوٹیفکیشن حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیں۔ جی بھائی قدیر خان بلوچ صاحب، سیالوی مووی میکر، سائیں، چک نمبر 175، ضلع جھنگ توں۔ بڑی مہربانی۔